Kà tashìnøng we vnvm vchvngrì shvngbe kaq svng pàmvrà wvnge. Ya Krismas nila taqø mòngzø̀l lòng dang kèní dèní gø nònggùn zí mvyǿng we íe. Ya mòngzø̀l lòng, nøngmaq kaq svng chutchv́ng nvng dì daqì we chutchv́ngshú Yesu nø mòngzø̀l koqkv́m pè wa nø tǿ lú ngòe wa nø Esaya kàru taqø kàdvtut kà v̄le. Yalòng nvng singdø, mòngzø̀l lòng dang nvng singdø rá dèní nøngmaqí tiqlvng dvdvmlv́m wàí. Luka kàru 2 tut 14 ciq taq røng dakngò nøng. Vháng vtvng yv́ng Gvray svng shèringnøng, rvgaq tø̀mø ang wv́mshì rìí nø mòngzø̀l lòng laq lú nò wae. Yayv́ngø mòngzø̀l koqkv́m pè tuq daqì yaq taqø, yalòng shv̀ngkà dvshvngshú, muqlàng dvzv́r rìí mvkún mvkú nò we, zàywà wa we kà íe. Gvray yv́ng kèní mòngzø̀l lòng nø kadø í lòng íe. Nøngmaqí sháì we mòngzø̀l lòng nø kadø í lòng íe wa lòng vzv̀ng dvdvmlv́m wae. Nøngmaq vsvngí sháì we, tǿ mì we, cí ngì we mòngzø̀l lòng nø, mvzàn màvl we, vzirùng wa we màvl, vhaq vjángshì nø mvrú mvrvng wa we, mvhø̀ mvhøt wa we, mvbø̀n lòng nø, mvbø̀n dø, nam wacè, zìm wacè vl lòng nø mòngzø̀le wa nø nøngmaqí nø shø̀ nìe. Yalòng nø vtv́ng lap taqø nøngmaqí nèí yà ngì lòng íe. Iwe Gvray mòngzø̀l lòng nø kadø í lòng íe. Gvrayí shø̀ nò we mòngkà kèní shø̀n daq we mòngzø̀l lòng nø mvrù mut we dvhø̀ taq ínìgø, mvzàn wa we vdòng taq ínìgø, dvshá vtvng vhǿmshì we vdòng taq ínìgø, nøt mvcø̀n mòngzø̀l lòng svng a lò we íe. Yalòng nø pvlàcè dang taqø mòngzø̀l lòng íe. Kadø íe wa nìnø, rvgaq tø̀m nø shì lòngí øp bǿà, cv́ngzà wàngcèí shìwvt dvgòng bǿshà ni kèní nø, nøngmaq nø shì lòng vdòng taqø vjá yv̀ngshà we íe. Iwe, we mvdv̀mø nøngmaq nø shì lòng vdòng taqø, pvlàcè dang taq dvshá vtvng vhǿ mì nø, shagóng dvshàì we wa mvtaqø, nøngmaq nø gø̀nshaq lutshìlv́m gø mvlú nì, yalòng nø dvshá vtvng lòng, nøngmaqí mòng mvzǿl vtvng lòng nø gø̀nshaq tvrà yalòng íe. Wervtnø chutchv́ngshú pè di daqì lòng nø, yalòng nøngmaq nøt mvcø̀n taqø, dvshá vtvng lòng, gø̀nshaq lutshìlv́m màvl lòng, nøngmaq nøt dvshá vtvng yalòng kaq svng dvzǿlā nø, vlǿmrà zì yv́ng kèní, nøt mvcø̀n mòngzø̀l nø dvbùlv́m lòng yalòng kaq svng tvnuò we íe. Rvgaq tø̀m taqø mòngzø̀l le wa lòng nø toshø̀n bǿshà dø, zǿmwàng vdòng taqø vsvng gø shiqshá gø mvwa we vdòng taqø zìm wa vl lòng nø mòngzø̀l le wa íe. Iwe Gvray yv́ngkí tuq daqì we mòngzø̀l lòng nø wedø mø̀í. Kadø íe wa nìnø, Betlehem mvrìng taq, Yuda móng taq nø, weni la taq nø, vsvng nø dv̀n vl we íe. Betlehem mvrìng taq gø mvnv́m nø yøprà gø mvchǿng wae. Yøprà mvchǿng rvtnø, Yosep mò Mari nø, nìnà chø̀m taq, yøp yà ngì we íe, dvkøqshì yà ngì we íe. Wedø ínìgø, vsvng mvnv́mrì dv̀nzø̀ng nø, yøprà gø mvdí we ínìgø, mòngzø̀l yà ngì we. Vsvng dv̀n vl we ínìgø nøt mvcø̀n lòng nø kapà tiq lòngí ø mò we í ma. Vsvng nøt mvcø̀n wa gø mø̀í nìnàrì nøt mvcø̀n gø wedø màhá màjángshì yv̀ng wa nø mvshǿl kàrurì taq yv́ngshìe. Vgi gø mvju, vsvngrì gø mvrú mvrvng gø mvwà, vsvng nø mòngzø̀lcè byóbyócè wedø vl yà ngì we tvrà shø̀ nò we nøngmaqí shá lúnshìe. Gvrayò mòngzø̀l lòng nø welòng íe. Mòngzø̀l koqkv́m pè dì daqì yaq taq rvgaq tø̀m gø mòngzø̀l yà ngì. Rvgaq tø̀m mvdv̀mø Gvray wv́mshì rìí mòngzø̀l lòng laq lú nò wa nø yayv́ngø muqlàng dvzv́r rìí shvring shvtàò we kà nø yayv́ngø nøngmaqí yv́ngshìe. Wervtnø Gvrayò mòngzø̀l lòng wa we nø nøngmaq shagóng lap kaq kí dvda mì lòng mø̀í. Gvray lap kaq kèní nøngmaq shagóng taqø nøt mvcø̀n vdòng taqø Gvray yv́ngkí vlǿmshì rà, Gvray yv́ngkí zí daqì we mòngzø̀l lòng nø nøt mvcø̀n vdòng taqø í nø yalòng nø pvlacè mòngzø̀l lòng íe. Pvlacè dang taqø mòngzø̀l le wa we nø nøngmaq dvdvm nøt nvng màbóng wa kà nv̀mlat shǿn mvyǿnge. Wervtnø nøngmaq gø dvdvmshàì Yesu Kristu chutchv́ng kang bèdi yà ngì we yanila taq nøngmaq nøt mvcø̀n gø kadø íshà ma. Shagóng lap mí èngungkéí nø mòng mvzø̀lì we kapà a lìe. Shø̀mná ríì weí, shø̀mná shvwv́rshàì weí mòng mvzø̀lì we kapà a lìe. Mø̀í nìnø shagóng dvpvt rvtnø v́mlv́m aqlv́m yaq ngì we í mòng mvzø̀l dø màyøpyøp kadø íshàe. Mø̀í nìnø dvshá tv̀ng hø mì nø ngǿlv́m yòrlv́m høq dvshàì we kapà v̄le. Yalòng nø shagóng nøt taq kèní dvda mì rì íe, shagóng nøt taq hø mì we rì íe. Inìgø welòng vdòng taqø nøngmaq kaq svng mòngzø̀l lòng vzí daqshà we nø Gvrayí èzí daqshà we mòngzø̀l lòng nø dvciq lvpat ngv̀ngdøng we, dvciq lvpat cúnshìlv́m lòng nvng dvciq lvpat ngv̀ngdøng we ìshøt ìgv̀n rì èzí daqshà. Yalòng taqø nøngmaq nø yalap kaq svng nøt mvcø̀n poshàì kvt wa nøngmaqí nø pvlacè dang taq nøt mòngzø̀l lòng Gvrayí èzí we mòngzø̀l lòng lúnshì we íe. Mòngzø̀l lòng wa we dang taqø cø̀mla vkà yà ngà we tiq lòng bø̀ngte we v̄le. Mòngzø̀l lòng wa lòng dvtanlv́m rvtnø kadø kà yà ngà we cø̀mla tiq lòng v̄le ma wa nìnø mvrù mut we vdòng taqø mvrù mut nø muqciq muqkàng wa we ínìgø lónggá mvchím yv́ngø cá dv̀ngcè tiq lòng vcweshaq íe. Welòng dòng taq nø cacèrì nvng angmè go nø byobyocè vl dø wedø cóyòe. E welòng kaq svng mòngzø̀l lòng wa nø wedø dvtan yà ngà we cø̀mlacè v̄le. E welòng dø tiqdvchá nøngmaq nø rvgaq tø̀m mvdv̀m taqø mòng mvzø̀llv́m rì shagóng nøt mvcø̀n lap kaq kèní nø shagóng tvrà lap kaq kèní nø mòngzø̀llv́m nø tiq lòng gø màvl tiqdang gø mvyv́ngshì dø vshv́me. Wedø ínìgø nøngmaq nø pvlacè lap taqø poshàì kvt Gvray yv́ng kèní èzí we mòngzø̀l lòng nøngmaqí yv́ng lún lú ngìe. Gvrayí èzí we mòngzø̀l lòng nøngmaq nøt mvcø̀n kèní vtoshì lún lú ngì we íe. Yalòng svng Yesu Kristuí shø̀n yà ngà we íe. Ngàí namaq svng mòngzø̀l lòng lá ngà ráìe. Rvgaq tø̀mí zì we mòngzø̀l lòng mø̀í ngàí lá ngà ráìe wa yà ngì. Wervtnø chv́ngshú Yesu Kristu shøqò yaq taq gø rvgaq tø̀m taqø mòngzø̀l lòng tuq nø mòngzø̀l koqkv́m pè tuq daqì dø mòngzø̀l lòng tuq yà ngì. Vrá Yesu Kristu muqlàng kaq svng vtv́ngá mòe ínìgø yalòng mòngzø̀l lòng nø nøngmaq kaq svng èlá ngà ráshà we íe wa dang vrá tiqkvt dvdvm dvshv́rshàì ku taqø shø̀nò we yayv́ng na ròe. Shvngbe mòngkà tánøng we gǿ rà mí Gvray yv́ng kèní mòngzø̀l lòng leq lúnnøng